Салам алейкум. Гъийна едни мизен йигъ алгъагьасыхъа типография «Алефе» йишин китаб хъечӀи. «Увлекательный мир цахурского языка». Манчин авторар Ямудин Таибов ворна, директор Рутулни мактабна, сайыр зы, Курбан Омаханов. Формат китабын миннет водун. Ши маа сиимы ушахашин головоломкабы, манче кроссвордбы чӀакӀымышис. И хьебесын раздел водун, манчин цӀаӀхни мизелин мисалабы, поговорки и пословицы. Китабыл оо ши хилджи гахьна ишлемиши вухьаймы, геед уфтанын китаб хъечӀ водун, ман саджу ушахашис деш, чӀакӀымышсыд аид водун, марахлы водун. Ши китаб ойкӀанангъаӀ ши ишлемишиин словарь, лугъат Гарун Халиловичний Мамедовун. И мейид ишлемишиин ши мактабын терминологиейн лугъат Гарун Халиловичний Курбан Омахановун. Пословицабы, поговоркабы ши саангъаӀ ишлемишиин ши китаб Омахановний Гасанован «Цахурские поговорки, пословицы», сайид китаб «Цахурские пословицы» муаллимын, Мугьаммад Шериф муаллим Шамхалов, мана Закаталайхъена йишда коллега, йишда дост ворна. Мани китабе рагьатымы, дагъамымы водумы, телесмишмебахи джаваб хелес, дагьамни суалбишис. Ши маа алейт водумы ки, рагьатынчыле дагъамынчылхъа алгъачестими. Хъийгъа хаттанан джувабы шале децӀа деш водумы, мамы синонимы, синонимичный ряд и манчикле. Маттын джувабы ишлемиши водумы, телесмишмебахи вывод бахас. Нишисне ман лезим ихьес? Ман мактабед ишлемиш аас ихьесын дидактический пособие хинне. И хаа урынхъа, хизане урынхъа, ненкъу къадим арахи едни мизелхъа, ненкъус кӀораба миз хаӀбхыкес вуккан. Маа джурабаджур суалбы водумы. Асас манчин джой водун озак йишди мизелин мисалабы. Шола ацӀа, мисалабыше, манчин гьагван йишди миллетын намыс, адабият, хасиятбы, философия, джувабы кӀылда вихьес, са джумле къагва хи, манчихъаб кӀорана маъна вобна. Гьар пословицайхъай поговоркайхъаб. Ну, им пословицабы, поговоркабы ши саангъаӀ шас хадын кумаг йишди телебабише университете ишлемише вахе къадагъкъани, мамы фольклорный практикайхъа абкӀынанкъаӀ. И сабара къасди инсанаше. Джон сабарабы, небы, сабарабы рагьматхъа абкӀынмы. Джерини тейвхена шас кумаг вуйни инсанашда, рагьматхъа абкӀынни. Сайид сагъол ворыл шин йишди шас кумаг вуйни, битмы кырда деш, частичный, сура тираж къавуккасдими шас кумаг, йишди досты, йишди бизнесмени, ишкари Шабан чоджи, Шукур компанийни, торговый компанийни директори. Манкъой кумаг ву, шин манкъуле еен сагъол ворыл. Гьалет хатта баракат вихьена, болвалла вихьена манкъуб, манкъой ман гьайна къагихин, харжавуна манат гьакӀева йишди миллетни хайырыс ишлемишавуна вобна. Гыргын карбы асма, амма гьайна къийна ыхьайн китаб, иншаллагь, дюнйеед водле ахвасын. Иман къундойид хайыр вайни китабыс ахвасын. Шабан чоджис сагъол ворыл. Вуджар инициативай как хъечӀи, шима уле удеш гуджен элева, вуджее вай маттын проектбы аас гьаммаше гьазир ворна, сагъол ворыл, чодж. Кисайс баракат гивхена. Айни сен маттын хьеӀбле китаб шин хъечӀ водун: са Пятигорске хъечӀи, са Махачкъале научный центре, сайид хъечӀин айни «Алефе». Гыргын такой научный, илимыка багълыданан китаб водумы, антология водун. Къаб имканмы ихес, мамы презентовать гьаасынмы. Ля касымын ляйша къаб имканмы вохи, Махачкъалае, Сувалее. Манке сыява свод. Най марахлы мишехи, айрысих. Салам алейкум.